جی، نا، دا سبزی منڈی ءِ۔ منڈی۔ جی، سر، دا اچھا، سبزی منڈی۔ ماشاءاللہ، رش دا ٹائم بھاز۔ جی، الحمدللہ، دا ٹائم منڈی لگی۔ ہو۔ دا ٹائم لگی جوان، ہاں؟ جی، سر۔ دا غٹ گاڑی پیشن آن بریرہ، اچھا، دا گاڑی کیسنو، صحیح۔ اینو ہرا سائیڈ اینو، کھڈ کوچہ نا؟ اینو سر کھڈ کوچہ غا اینو۔ کھڈ کوچہ چکر ئے خلن یار اوڑے۔ کھڈ کوچہ بھاز جوان باغ ارے تہ بس۔ باغ ارے تہ وزٹ ئس اونا کروئی۔ کھڈ کوچہ، کھڈ شیفنگ آ جاگہ پارہ نا؟ جی ہو۔ کوچہ میدان پارہ براہوئی کوچہ نا؟ میدان۔ اچھا، دا مرغونا گاڑی دا لانگ ویکل آکو۔ اینو پک داکٹ بریرہ، ای اسہ وار ڈرائیور ئسے ہرفیٹ۔ جی۔ داکٹ بریرہ بولان ٹن تیمپیرے۔ دا پشاور بنو ہمے سائیڈ نا کو دا تقریباً۔ بھائی، دا کنا نے تیل ہم ملک سستا، سورابا۔ روڈ ہم صحیح ءِ، جی ہو۔ موسم ہم صحیح ءِ، پولیس تنگ کپک ننے۔ اوکا علاوہ کہ ارے، ولدا ٹیکس ہم ٹول پلازہ کم، ٹیکس کم لگک کہ ہندا۔ گڑا ہندا کسر اٹ بریرہ، ہندا خاطر داکا رش ءِ۔ بھاز جی ہو، فائدہ دافتا۔ فائدہ دافتا بھاز۔ ہندا خاطر نا روڈ رش۔ رش۔ مریک۔ ڈبل مس تو ولدا دا روڈ پتے جوان مریک۔ جوان مریک سر۔ ایکسیڈنٹ آک کم مریرہ، سفر ہم آسان مریک، ہاں۔ فائدہ ننا ءِ کہ داڑے ہر سال اسٹیج مریک، انت اسہ داڑے بریک نن کہ سستا تمک ننا۔ مارکیٹ اسہ خضدار بھاز جوان ءِ۔ جی ہو۔ بس اللہ خیر کے، کھڈ کوچہ نا کنڈا سفر ننا روان ءِ۔ تو ہراڑے نن تینا ہروک آتے، سنگت آتے، علاقہ نا بر عرض کینہ، ٹھیک ءِ؟ منت وار۔ شروع مریک۔ اچھا، دا ہرا علاقہ شروع ءِ؟ سر دا کٹرائی سنی ءِ۔ سنی، ہاں؟ جی ہو۔ اچھا سنی انتئے پارہ تہ، سنی دا وجہ پارہ داڑے بھاز چشمہ مسنے مالو۔ جی ہو۔ ہندا خاطر دا سنی پارہ۔ سن براہوئی اٹ چشمہ ءِ پارہ۔ دیر بھاز مسنے داڑے۔ اور او جاڑاگر نا مش ءِ دا۔ جاڑاگر نا۔ صحیح ءِ؟ ہندا مونی ءِ سر۔ ہاں، مونی ءِ جاڑاگر۔ یاد ہو۔ ٹھیک ءِ؟ جی سر۔ ولدا داکا بعد بریک چکو، چککو۔ چکو۔ ہاؤ۔ چکو بھاز مسنے۔ داڑے کہ چککو دا وجہ پارینو تہ۔ دا جاڑاگر دیر مسنے بھاز۔ جی سر۔ ولدا چکاک بسنو، ایکا ساسول، راکھیل، ماکھیل آتا مشو ءِ۔ جی ہاں۔ تو ولدا کہ ارے داڑے بسنو دیر کنگنو ہندا جاڑاگر آ۔ جاڑاگر یعنی بھاز درخت مرخت مسنے، جاڑی ماڑی دہنو جاڑاگر پارہ۔ جی۔ گڑا ولدا داکا بال کرینو اینگی، خط کپر گھوڑا غا۔ گڑا داکا مخلوق خناس پانو، اے چکاکو۔ چکاکو۔ گڑا دادے چککو پارینو۔ چکو۔ ٹھیک ءِ؟ دا کہ ارے دانا اصل ہسٹری ءِ۔ داڑے مالو بھاز چک مسنے، خزم مسنے، جنگلی ساہدار مسنے، لیکن اینو خلکو تا کم مسو، بلکہ اینو ہونے کے برابر افس۔ بس چککو نا رہی آ پرینا۔ دا چکو نا چڑھائی ءِ، ہاں؟ جی ہاں سر۔ بس چککو کراس کننگ ٹی ان، باغبان ٹی داخل مسن۔ باغبان ہم مشہور علاقہ سے خضدار نا۔ جی ہو۔ باغبان مالا داڑے باغ بھاز اسکہ۔ باغ مسنے۔ دیر ہم بھاز اسکہ۔ ولدا دا ٹیوب ویل آک لگار دیر کم مسو۔ کر ہم دانا مشہور ءِ کر۔ کر۔ 4-5 کلومیٹر دانا چوڑائی ءِ اور 7 کلومیٹر لمبائی ءِ تہ کر کہ ارے قدرتی آ جھیل ءِ پارہ۔ جی سر۔ براہوئی اٹ۔ تو مالو پھر مسکہ دا، پر مسکہ دا۔ لیکن دا ارے آن پر متنے۔ دا ورنہ 2022 ٹی پھر کرے۔ تقریباً 20-30 فیصد تہ پر مسو، باقی درست خالی اسکہ۔ دا کہ ارے باجوئی کیک کسر کائک باغبان۔ باجوئی کیک کسر۔ دا لونڈو ءِ۔ لونڈو باغبان آ۔ دانا بارٹ خبرے نے؟ جاگہ داڑے دمبز بھی بھلو ارے۔ جی سر۔ اس طرح تاریخی اور داکا میر معصوم شاہ، اسہ اورنگزیب نا، اکبر بادشاہ نا، جی ہو۔ اسہ اہلکار ئس بسنے، بلکہ بھلو جنرل ئس، داکا گدرینگانے۔ جی۔ داڑے لکھانے ہم فارسی اٹ ہندا مش ئنا زیہا۔ گڑا دمب ارے سر۔ داڑے دمب آک بھاز ءِ۔ بھاز ءِ۔ سنبل مربع یا کہ چشمہ اس بھلو واک آ۔ دا مچ آتے خنسہ او۔ جی، جی۔ ہنداکا چشمہ واک آ بسکہ۔ دا مچ آتے رہی آ۔ لیکن اینو او دا چشمہ ہنانے خشک ءِ۔ وجہ انت ءِ کہ ٹیوب ویل زیادہ لگا، دیر ءِ غلط استعمال کریر۔ داڑے فلڈ اریگیشن مریک۔ ڈرپ اریگیشن مفک، دنکہ قطراتی نظام ءِ۔ دا مرے تو بہتر ءِ۔ بس دیر داسہ کٹانے داڑے مخلوق۔ قطرہ قطرہ کہ سکی گیرہ۔ دا گوڑی سنگھ ءِ دا سائیڈ آ۔ گوڑی سنگھ۔ دانگا باجوڑی ءِ۔ مغرب سائیڈ آ۔ سی پیک زیرو پوائنٹ ءِ نا؟ جی ہاں سر۔ دا روڈ سیدھا پنجگور، تربت اور گوادر آ کائک؟ جی ہاں سر۔ مکران آ، ہاں؟ مکران آ سر۔ دانا وجہ کہ ارے سوراب بھاز ترقی کرینے۔ ترقی کرینے سر۔ تیل ئنا کاروبار تو ہنداڑے مریک، داکا بریک نا تیل۔ دا بھی سر، ارا گاڑی سے داکا برا بیک گاڑی۔ دا ٹائم ہم دا ٹی تیل برنگ ٹی۔ ہاں، او دا سر، دا ٹی تیل ئنا ہی بس۔ تیل ئنا سر جی۔ ہندا دا روڈ ئنا وجہ۔ ہندا روڈ ئنا وجہ۔ تیل آک ایران بارڈر آ بریرہ؟ ایران بارڈر آ سر بریرہ۔ کوئٹہ 218 کلومیٹر ءِ داکا۔ قلات 76 کلومیٹر، سوراب اٹی 8 کلومیٹر ءِ سوراب۔ محبوب، ہراکا بریسہ؟ او، بس ہرانگ کاسہ؟ نی سر کلیک نا، ہچس گڑا۔ خیرن جوڑ، ٹھیک ٹھاک، تکڑا خیریت؟ ہرانگا بننگ ٹی اس؟ اس ہرانگ کاسہ؟ ادا اڑنگ ٹی تہ گولکو ایتہ؟ ہو۔ گولکو نم پاریتہ؟ ہو۔ نم پاریتہ۔ نن بھی گولکو پانہ تہ۔ ہاں۔ ہرانگ انت سے اس؟ ہرانگ کاس داسا؟ مچ ئنا پاٹ ارے تو نے؟ ہاں؟ دیسہ ننے؟ پاٹ۔ ہاں، صحیح ءِ، جوان گڑا، مہربانی۔ بس داسا۔ بس خدا حافظ، او دا گدانا کنے۔ ہاں؟ او نا۔ جوان گڑا، او۔ ویڈیو کرے۔ ہاں؟ جی ہاں سر، زبردست۔ داڑے گدان اٹی مخلوق رہینگک، ہاں؟ مخلوق ہم پہ بٹ سر کے اچھا داسہ موسم داڑے جوان ءِ، جون ءِ نا؟ جی۔ ٹھنڈائی آن بسونو داڑے دا۔ اے گرمی نا دا علاقہ بس بنے۔ واہ، واہ، واہ۔ لال شاہ، یار، اینو مجھے سوراب اٹی۔ سر، مجھے اچھا، دا سوراب خبر ہے نا، ہراتم ڈسٹرکٹ جوڑ مس 2017 ٹی۔ 2017 ٹی۔ مالو دا قلات نا حصہ سے سکا۔ جی سر۔ تو 2017 ٹی یکہ او دا ڈسٹرکٹ اس ڈسٹرکٹ اس جوڑ کرے۔ جوڑ کرے، قلات نا یکہ کریر تہ۔ جی ہاں۔ اور دانا فروٹ مروٹ ہم مریک چاس خبر ہے نا دا۔ جی سر۔ اوکا علاوہ کہ ارے انگور دانا مشہور ہے اور ایلو انار، زردلو۔ زردلو۔ دا گڑاک تا مشہور بس۔ جی ہاں۔ اور داڑے بھلا بھلا قوم آتا خبر ہے، انت انت ہرا ہرا قوم آک رہینگرہ۔ جی سر۔ بھلا قوم آک داڑے کہ ارے ریکی، جی۔ میروانی، جی۔ محمد حسنی، جی۔ بنگل زئی، جی۔ ہارونی، ملا زئی، مردان شاہی، زہری، مینگل و ایلو چنکو قوم ہم داڑے بھازے۔ سوراب۔ اور بھاز خوبصورت علاقہ سے۔ علاقہ سے۔ اور داڑے کل براہوئی زبان ہیت کننگک۔ جی سر۔ تقریباً 99 یا 100 فیصد براہوئی داڑے زبان۔ براہوئی زبان ہے۔ جی ہو۔ ٹھیک ہے۔ جی سر۔ اور ولدا کہ ارے دانا ہرا کلائمیٹ ہے نا، مچا سال ئنا دا موسم ہے۔ جی سر۔ یخ مریک۔ یخ مریک۔ دا ولدا جون جولائی ٹی تقریباً 30 سیلسیس ڈگری دانا مریک موسم۔ بہرحال بھاز جوان ہے۔ جوان۔ ہندا خاطر خنسہ گدانی آک بس داڑے مال تینا ایسوسو۔ جی ہو۔ مچی آ تو داسہ ملاقات کرین۔ تو داسہ موسم بھاز داڑے نارمل ءِ، بہتر ءِ۔ باغ تے اورک اخس خوبصورت ءُ، ماشاءاللہ، فصل آتے اورک۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سوراب بھاز تاریخی ءُ جاگہ اس ہم ارے۔ تاریخی۔ اور دا بلوچستان نا بالکل سینٹر ءِ، نیام ءِ۔ سینٹر ءِ۔ دادے پارہ سینٹرل بلوچستان۔ سینٹرل بلوچستان۔ ہاو۔ دا سوراب نا زیبا غا شار ءِ۔ اور داسہ آبادی تم ودانے بھاز۔ آبادی ہم ودانے۔ اور دا پوسکن آ ہراکہ انت اسک، مردم شماری۔ جی سر۔ داٹی چار سے پنچ لکھ آبادی ترے۔ ماشاءاللہ۔ بھائی، انگا لے دان تو؟ دا زردلو۔ ہندن لگیک دا شفتالو۔ سر، دا ایلو زردلو ڈوم۔ ڈوم ءِ دا؟ اچھا، دانتو، دام زردلو۔ او بھی زردلو سر۔ ہندا سوراب نا او؟ جی او سوراب۔ نا او؟ جی او۔ دا سوراب ٹی پین انت انت مریک؟ سوراب ٹی الحمدللہ ہر فروٹ مریک سر۔ ہر فروٹ یعنی انت انت؟ انگور مریک، صوف مریک، سنٹوس مریک، سنٹوس ہم مریک، انار، انگور۔ چیری مریک۔ چیری؟ جی او، بادام بھاز مریک۔ یخ ءِ او۔ جی او۔ اچھا، ٹھیک۔ اٹھ کلو ءِ؟ 300 روپے۔ دا 300؟ جی ہو۔ زردلو؟ او بھی 300۔ ای با دا مزہ دار ءِ او نا؟ سر بخیر، اے مزہ دار ءِ، وطن کی ہوئی۔ دا سوئٹ ءِ۔ جی ہو۔ چلو ٹھیک۔ پنجگور تربت آ دگی دا زیادہ چلے۔ او نا، دا کہ جی ہو۔ دا، یعنی پنجگور تربت والا مطلب بلی جی ہو، کیا ہے؟ ہمیں نہیں رائی کے نا، کریٹ کے نا، ہمیں۔ منت وار نا۔ سر نم کی خدمت۔ آسو زندہ باد۔ مہربانی۔ لالا، ناشتے میں کیا ہے؟ اچھا، چھولا پراٹھا۔ اچھا۔ ٹھیک ہے، سادہ روٹی بھی ملتی ہے؟ ہاں، اس سے کرو، لیکن گھی مت ڈالو، ٹھیک ہے؟ دو خشک بناؤ اور دو انڈے۔ صحیح ہے۔ آملیٹ بنائیں گے؟ ہاں، ہاں، آملیٹ۔ ایک ہاف فرائی کرو، ایک آملیٹ بناؤ۔ ایک ہاف فرائی اور ایک اچھا آملیٹ۔ پراٹھا بناتا ہے۔ ہاں، کیا بناتا ہے؟ بہت اچھا پراٹھا۔ اچھا، یہ مار لگتا ہے آدمی یار۔ چلو جلدی سے ہم لوگ۔ السلام علیکم۔ خیریت، ٹھیک ہے؟ اور سناؤ، کہاں جا رہے ہو؟ ہاں، کہاں سے آئے ہو؟ لاڑکانہ۔ گرمی ہے ادھر؟ چلو، صحیح ہے۔